K'aleen Sonia. K'aleen Carmen. Nik' wach, suq nak'ux? Ho', suq, intyox. Chawil johtoq wulu' ju' yuuq' yohb'ach cristiana k'ahchi' chunulkeeb' taqe chi b'uyunik. Ho', peey yohb'ach taqe b'ehel. Taq wo' johtoq hoj ilool k'uru'. Taq ajik. Naqojsoljoq cho ne eqojohtik pan rueda eh re' hat nasik'im wach qaye'aab' haj nqatz'uhqik. Tareet, xa re' la' kinato'b'ej chi tz'uhqik ar ru'um q'e' kinyo'jik. Ma' xawil ta nawach i nituut? Ho', tz'uqlik chiwach i kawil ta. Chawil, k'utzlik jenaj wi i haaw chi riqoporiik q'aaq'il bomba. Ho', nawil nawach, Amanía. Ho', intyox. Noq hoj chik qajanaj, eqojsoljik cho chi junpech. Ho'. Tareet.